Slatgor mhen tlog, warir brobur wisi. Saru mamür, saru bokbok mhar rerip. Wemhem rebep nadnad maminon, ne gtrip, mhen ga pori. Wemhem rebep nadnad mamür mres, ne tible. Wena mrog nodnga smer, mhen nugud nadnad lepepel. Wena mrog nednga smer, ulpe ne yartin repep nar, plet repep hem. Mgodrik nrogor netmam, Godrik ne niatinon tom rog. Nöm godrik rogor nöt mam, nögrom hob, nianon tom hob. Nöner tetnetin nadnad talmörüng. Nadnad o talmörüng, mörüng wesi. Nöner yerel tetnet por nadnad talmörüng. Atier wesi, Yetar alpokün mölru. Atier wesi, Yetar alpokün mölru. Pe hör Yetar mrös pnablagodon lod. Ni bor pe nret golru. Ni mrös pnmege naddi, genid. Yetar bokbok. Ni bor til not eni. Nadnad tu nwanen Yetar. Nadmamür men hamdel tuar küm. Mtatel lwanen Yetar. Nwanen Yetar net bokbok wisi te. Nwar bokbok ni nwanen Yetar. Nwar bokbok mel barhob Yetar he nabngün. He nhal han. Nadmamür non metarüng. Yetar mnas nadngün rep. Har. Nadnad töl resres hen Yetar. Yetar mres not rip lwanan alpokün. Ni me sarup mhen nadihül lam, nadihül mlam. Nadihül mlam medmoral ve nibor. Ni mres debrip mam labing moral. Ni me sarup ve lad mirya, lad mirya medmoral ve nibor. Leblün ni mres not olherip. Leblün ni mres not olherip. Medmor ve nes ru, nes olhol, ge raharür. Labing moral pokün, Yetar mres not erip. Yetar nos wesin not maminon ni mres. Hür not mamür bobo wesi. Nadnad iyed Atam o Iv. Yetar mres padngun talmarüng misyerin Atam. Yetar mres pnuyarti bokbok wesi misyerin uyarmam Iten. Yetar mker Atam uyarmam mheni gotriho. Yetar mres petkikri mamürip larön Atam. Atam misyer wasingur. Atam ni alpokun molru. Yetar ve mababo, benetam Atam pokun golru. Yetar kep nakulalen Atam te mres pin wakor. Atam misyerin wakor mam nwasin Iv. Lotari luyar mam Iten, Yetar melyelyel por yoru, kemel saru por yoru. Yoru temyadun bobo wesirin Yetar. Yetar mkerkun oru nwesi. Kemhön tokön wan geni rip lotari luyar mam. Nan geni al tetkun dor, pe goru tyabgon wanin. Atölyalten wasin mgun kalbur. Mlam, mlam gud yoru lotari luyar. Mgorbi Iv mgun nwan geni mamnon temtorun yoru mhön tyabgon. Mgorpe leblön, kerkön warihon Atam, nibo mgun nwan geni. Yoru betkon pweni mono temtorun yoru, yoru tem resmed larön Yetar. Yoru tbisngos adun mamnon, yoru porin Yetar. Yetar mdük Atam ge Iv, temtatel luyar bokbok mam. Hülüng orunon, nadngun rip nadnad lod, abis pnethed. Hür warolna, nene tam romhed. Yur tam sbod, we nadngun bok amne. Nadnad külön, warob Ken ge Ebel. Atam ge Iv, warding orun wariru, wasing oru Ken ge Ebel. Yetar mro wier wisin, ne hinge hen Ebel. Ni mabro wierin nia Ken melres. Ken mremo hedin Ebel, briam hil Ebel. Yetar modit pin Ken, nia ni bus pin manan Ebel. Yetar nos wisin nadngun rip, pe mi mabnos nato hed. Nadmete, Yetar nos wisin nadngun, gam ner por nadngun. Pe ne tehed albis, kane abroke warhe nadngun, mrespna Yetar, yerk ma bokbok bok. Kü abuin ya nadngun. Ka Yetar melro Yetar, mabro pepe. Hur Yetar ni Yetar horhor te. Yetar mnas usi nadngön, Yetar mamnas nethed. Nediak hen Yetar para nadngön mkudiak usi nadngön gambro bier usi. Pe ki avu i nadngön, me nadngön bis Yetar mro Yetar usi. Ge nethede adngön bis Yetar mro Yetar usi. Yetar wowo usi kün adngön, pe nethede adngön alpakün bis ki avu pin adngön kün Yetar. Nadnad kora, wak brib he Noa. Hie borge regrek mset, Atam ge Iv, nasung aru borge wesi. Yur gamres not borge wesi ma bobok laran Yetar. Yur gamres not borge wesi ma bobok laran Yetar. Vis Yetar ma brok bier. Yur gavis not hed ma bobok laran Yetar. Yur gavis not borge mhed, yur ma borgerin Yetar. Gamres torun not hed. Vis Yetar, Yetar be gusngos pinir tro bribiti. Nadngön altet kün. Nim nos wisin yetar, ge borkerin ol yetar. Wasen mgun Noa. Yetar borkön Noa, mhön gres tuak bribite. Mhön Noa ge lhelün, wen ro brib mam lam. Kep Noa, nhie borke, mhön ni gres nuak brib mam. Nadme Noa be gel gres nuak mam, ni me borkön reki be. Borki adngön be, yetar gres pudil küngür, hünet hed yur gaml bis. Yetar ge sier pin ro brib wesi teklam. Nadngön mamür ma borkerin saru tie mamünon Noa melbor. Yur mabnas, man ga kobrir na bingo hed mamnon, yur gaml herlü. Nadnad karu ro bribte. Yetar mküp ntiat el herep mlam lkün Noa. Noa mküp ntiat rep mküryan barwak. Nüblün Noa ge wakor han, rwaldingaru nwari del, parin wakor hengür, yur hamtari barwak. Nadngün al rünraitel, hamro barwak, parpin netelhe. Vülniat, yetar mhor nhal. Singpor lünrai rubek set, yetar mres ntok bribte, nrom rolat lad mkersa. Singpor holied, nrom kap hor ntiat rep. Nadve bok mres, men hparp riki olro lüd barwak. Yur rep hamsror. Nadngün mami olro lüd barwak, yur rep hamsror lro. Noa ge nilan, yur hamlehe. Yur ham yednge ge ham hinge yetar. Nadnad latöl Ebraham, Sera ge Aisak. Vül hie borgem set, nilen Noa ga borge wesi. Ebraham bok ni nilen Noa ti. Ni nadngün tim nos wesin yetar. Ge mhingi torun yetar. Etar mres warsak til kün Ebraham be, nilen Ebraham mete glam ge brib wesi. Ebraham ge wakor han Sera, yaru tokok timris. Yaru ni ednge hengaru wesi alun yetar. Ebraham ge Sera tutlan votwari, yaru tem kep nokok ti yetar warsak rin yaru. Yaru tem sierin wasen Aisak. Tar warsak we ni gosgos nadngün lun Aisak ge nilan. Nadnad reped Mosis ge ni yertar hin yetar. Nilen Aisak, mlam nohe bribte nwasen Israel. Mosis, ni nilen Aisak ti. Ni mi edngerin ge mhingi yetar. Nadmete, yetar bel Mosis men kersal don ti. Yetar, ni mesaru bort ni. Yetar marip ni yertar hon kün Mosis. Men Mosis go rupin nadngün hon. Mosis sangol don, por ni yertar hen yetar. Ni meklep sulied. Yetar mnos nadngön rip men ga hingi ni yertar hon. Nadnad golte ni yertar golte. Ni yertar hen yetar, bharipin Mosis, bok bok wisi. Nadngün mumino gam hop ni yertar mam, abe yetar gos gosur. Ni yertar mam inon, yertar hen yetar. Erdel tnasun, ge tingi yal, ge tnasun yetar. Hünni, yetar tarüng. Yur tiab gos gos nores, hün ta tirsu, men ta hingi ni. Yur tiab res wasin yetar labüng, te wene hingi mrislin. Lbün bor tim hen hepor, yur ta rulin. Hün ta wor gos gos yetar. Nükok, yur ga hinge dünengür, ge diyengür. Yur tiab ile sefsef nadngün. Adngün maminon odingren, yur gi abian, gi abngorpor, nwakor pel, mrin wari pel. Yur tiab singin, ge tiab gorbok nadngün pel. Yur tiab gar, ge tem tri, na tiab ngün pel, ge tem nos. Nadnad gülteban tetkün, hibenben, mene thed. Ladme hen Mosis, nadngün te be wusp ne thed, abe ni hibenben bin sipsip ite yal kün yetar. Abe ni hibenben bin sipsip ite yal kün yetar. Nwar sipsip mam oned kep manro hen wanon o wusp ne thed. Nabing mam parp mhen nadngün kalrem. Kawe ni morhor wesi. Mhen e thed laren yetar ge ne kratidin yertar hen yetar. Nwar sipsip mam nibok nadnad te. Nabing prib te mhen hibenben mrebaklam. Nabing mam yök be, yök nabing te prib mhen hibenben mrebaklam. Nabing te myök, nabing prib, mhen hibenben mrebaklam. Yetar mres, mhen keserin waldin, Yesu Kristo. Mhen klam lodmam, mhen grek hibenben mam. Mhen klam lodmam, mhen grek hibenben mam. Nadnad mgolteban ru, nwar sagrin, na rogorti. Hiye borgem set, nanglo mhen blagote, kelam ne sarul kön wakor srete. Mabru pargi pa tadngönite, wasen wakor sre mam Mere. Warsak tbe Mere, nibak hok nadngönte nwasen Josep. Nanglo barkön Mere be, etar mres bubok wesil küm. Iban egbungen, iban eghep waldgok warite. Ker nwasen mgön Yesua. Mere barkön angelo be, yönban mabgöd nadngön. Net mam klam dmir. Angelo bartadel be, dem horhor klam lküm. Be gedmarna waldgok merner horhor. Ni mhen yetar. Gawel ni gawe waldön yetar. Nangelo lalmkön Josep lwoswos te. Borkön Josep ve, Josep yabkedked dek hok Meri harkön wakör hem. Hür nianon melrol otari ldingramam, mlam ldem horhor. Nibak yhep nwald markar warite. Ker nwasen Yesua. Yesua vülp na rogor. Josep mhok Meri mharkön wakör hon. Mabngor por pnim tip nadme mor markar mtölün. Nadnad mgolteban döl Yesu mtör. Nadme mor vister borki adngön. Gatalpör lohehen rbüngür. Mhön tiet hobün yür. Meri ge Josep tian lohe mamnon Bedlehem. Yavrut be tip Bedlehem. Manoru mri men yavrut lrulün. Yavrut tem gudlefan dar tem yogon raherülün. Danar Yesu mtölün. Nadme manal por mar. Nangelo te mlam. Gi adngön maminor otrihop sipsip. Kam le trihop sipsip hengöl lebhan. Nangelo barküngör be, nam kelam ki godel le saru bokbokte. Ne saru mam he adngön rip mhen manu. Ne saru bokbokte mhare rip. Manu na rogor mtör hegi. Ni Yesu Kristo. Nadngön otrihop sipsip gam kedked. Nangelo gaborge gam lam ledlan gam lgosgos yetar. Nadngön otrihop sipsip gabe, yerdel tian Bedlehem, phen tugud nianio miel tör. Gabe gagod Yesu, be ghör gamian gaborki adngön erip. Nianio yur gamrop ne sarhun Yesu, midmer. Adngön maminon orog saru mam, gam lbiyax hrür pırna. Nadnad mgolteban yed, nadngön oru Yesu. Yesua batirpsa lomhen Meri ge Josep. Niyenan bektep golteban ru, Meri ge Josep tem hogyani Jerusalem. Ni barhob wanen yetar, ki adngön el ki adngön erip. Ni barhob wanen yetar dnar. Ni barhob dnar yetar. Ki adngön oru, ge nuatur he adngön. Ni vorken yur. Ge mi warl küngür. Yur gam lbiyax pırna hür hedrik hon. Hür ni mhedrik yetar vrib wesi. Yesu ni henan ve goldöl. Ni metnet urun nadngön yetar. Nadngön ga burge gam yedngen ni ruhon. Ge gam hobni. Nadngön dak mab yedngen ni. Yur mab nosni. Nadnad mgolteban lön wesi hen Yesu. Yesu mhan wesi vribte. Yetar mkörkün. Ni mrös pniyön brobürda. Ni mdelün adngön osfab. Ge nadngön osapu. Nemdengür mi orpni gam gödr notrbül. Nde big hed ni mrös pnde bokbok. Ni miel yal de. Nadngön gabe agödn wesi han, wanon mrös hob yur, oburge gam yedngen gabe, ni mlam kön yetar. Yur gam lbiyax rür pırna. Net mamunon ni mrös hob yur. Ge mel bar hob, Yesu mhan wesi, mel mhedre ke par yur ba. Nadnad mgolteban lön ra, Yesu mrog mhed. Yesu mrös pnot burge wesi bokbok. Nadngön ga burge gam hobni. Ni par padngön ga burge. Merun yur nabngön yetar. Merun yur nabngön yetar. Yesu mlam hen kiyöki adngön, nos hen yetar mhen haglam adngön, galam rbül kön yetar. Net tible not mamür, adngön otari lomogon, gam yegarin Yesu. Remrem hengür besi wesi. Yur mab yedngen, gawe yetar on mesierini. Yur mab nos wortör, hen yuk we yur gam kratin yertar. Hen yetar ga wonö yur gam rös. Le ted mam non larön yetar. Nuatur mamür gam rös pesaru, ne saru singün mhen Yesu. Gam rös hop nehal, nubekar gam tep Yesu. Nubekar gam kortitni, ge gam ilpni. Gam kersa napute lebdön, gam röspin apu mam nuwete ne kretan hon. Big hör gabür hürni. Nemrömp, Yesu, ni waldön yetar. Ni mhan wesi mhen wisedpün, nadngön mamür. Ni mngipin ala. Ni mhedrek, ni ati mel hop, yetar mraqraqpün. Mhen ga wüst medrini. Nadnad mgolteban ra irut. Gam rübrübr Yesu lgeni lagdi. Nubekar gam rübrübr Yesu lgeni lagdi te. Gam röspin geni, mekrar dor iyan mned. Nadme mor mantlöng, nabngingör mantlöng mhen ga il söbsöb nadngön. O kratitün yertar, tem rübrübr yur lgeni lagdi. Adngön boru tem kratitpün yertar. Tem rübrübr yoru porin Yesu. Pe Yesu, ni nadngön te mab kratitün yertar. Ni mab röstit te mab hed. Yesu mken rogmhed mam non mhor. Yur rip tabüs mhed. Mnatur men yur taned hüre ted hor. Yesu, ni mlam arkön hül bölmün herer döl. Ni böl prki ne ted hor. We tabortör ne ted her döl. Yetar grum grur per döl. Wenem yedngen Yesu Kristo, inegle. Nadnad golteban raitöl, riar bül hen Yesu. Natöl yal hen Yesu, gam röm gabe gabe sedpün Yesu, mabd medr. Leblön wono Yesu begned lgeni lagdi, nadön hon gam kep nebrün, gam kertari labute. Gam gor nabu yedmam, gam gori nabu yedmam niyed bri busiti. Bing poru bek set bing portöl, Yesu mriar bül ned. Nua korda, gam yan dod labu. Gam rösp nabüngte mhen adngön oned. Gabe ga tip dor, gabe ga tip dor no tem ker Yesu lön, gam gud gabe niyed brib mam, wanon tem tu gorin nabu yed brib mam, reki gam ebele prki. Niren Yesu dor mabel ru. Nangelo ru gam lam küngür. Gabor küngür gabe, Yesu melher bül. Nangelo gabe, ni mabel rodad, ni meriar bül. I Yesu meriar bül ned. Ni miyök be, ni yetar taröng. Yesu melhe manu. Ni meled pgal bürgen ned. Nadnad mgolteban rai ped, Tomas miednge. Leblön wono Yesu begriar bül ned, ni mlam yök pni lkön okan. Ni mesaru porpür, gemgen porpür. Nokan te nuasen Tomas, ni ma bil rupar yur. Nadme mana ni ma biyedingeyin we Yesu mriar bül ned. Ni barkun okan Yesu be, we na mugudin mdek. Nad nadmen nil. We na bus to dunyo nman nil. Aben ya biyedingeyin a we Yesu mriar bül ned. Hepor tebik set, Yesu mlam rbul kun okan rbul. Nadme mart Tomas min rupar bugyur. Tomas rer sul welin. Tomas böng rurin lad, laron Yesu. Ge barb, watir hoh, yetar hoh. Tomas tremrem han bo duru mri. Ni miyedingeyin ve Yesu mriar bül ned. Yesu barkun ve, ine miyedinge, hurdudun nem godiyon. Warinon o ya bugud piyon, ga miyedinge, gosgosen yetar gol rul kinu. Nad nad goluru, Yesu mkersa liblagod. Leblun wano Yesu be riyal ned, ni miyuk nil ki adngun burge. Gam gudni, gam hedri kabe ni mriar bül ned. Bing por gol diyed bul riyal ned han, nad menar men Yesu talperian bul liblagod. Ni mrosrep, ni morna mlam hen gros dad lad. Yesu be, ge gayan garuin nadngun loherip. Ge gayan garuin nadngun loherip. Garuin nadngun men garokeyin natirip. Warinon be barkuge. Noken Yesu be gal trutru ba. Yesu mkersa, miyan mtari ledlan. Nangele ru, amiyel ter lkun noken Yesu. Gabar kingur gabe, tung porba ite, Yesu galam, kersa gadmar gwege gamgud. Medmanar vijur gam trihob ni mlödr yur. Yesu melrurna liblagod manu. Ni melragragun he adngun marina, ohobni. Ine miyedingeyin men hob watir Yesu. Ine mragrag men ege peni wim tal perbul. Nadnadm goloruban tetkun, geni lagdi. Yesu mned hür niyal geni lagdi. Yesu mned men grogor ni mohed he adngun. Yesu ma broskip te tedite. Geni lagdi ma men grosob yur tarem hob. Yesu mned men ki kubrip pe ted har. Ne ted ma minon msut yur ge yetar. Yesu ni mhor hor. Ni nadngun te ne ted mreslun ni nsipsip hen yetar. Ni nar, ni mkep manuru har hür ne ted har. Yur tabi ta yedingen Yesu, tabi ta kurip nabing ohed har, yetar mremrup yur. Yesu mrosp yur tamlam waldin yetar. Nat ma minon men ta rok, men ge par yur men ta hedrik fok, gedmer men yur harkun adngun hob Yesu. Et ma minon men ta amrok, ge par pur men ta hob Yesu. Nadnad mgol ruban ru, nhal ru. Yesu me rupin yor nhal mumnio men takene leheg yab hürgip. Twete tneti nadngene rip kam hop nhal bribte. Nhal ohed mor yor rip tamers nethed. Nethed mumnio mlam kun atam. Nhal kri mian kun yetar. Nelhe mor mab hürgip liblagod. Yesu bor kurdel be, yor ta hop nhal kri mor. Yor ta mlam tam hop hal mona we yor ta bor tör pethed hor. Yor ta mlam hen tnet tona we ta bor tör pethed hor. Yor ta miedngen Yesu, mned lgeni lagde hür yor. Adngun ga burge mab nos men kukubri pethed engur. Hal men yan liblagod me kri wesi hür warir. Gam set torun hop nhal brib mam. Mian men elhe ohed. Nhal medina yor ta hop. Nadun ine hop hi hal. Medme, abe yab saru por pie taner. Warkun egwe, yetar brib. In hi em tulga ine mor hor wesi. Na warkum na be yen abus med. Na miedngen na be Yesu mned lgeni lagde, men kukubri pethed hok. Yetar remrur pion. Please, yetar nidngem rem pion. Negres pion, yab rupor bo nethed hok. Ke pion, harkun waldim. Nam nos nhop nhalen Yesu, men al rupori. Liblagod we nam ned, ni akur watir. Nietet mgol ruban del markar waldin yetar. Nadnad mgol ruban del waldin yetar. Yesu melbel nadngun, Yesu bel nadngun rip. Yesu bel nadngun ohe rip. Nohe, gen wa nohe, wari non gam yednge ini. Nör yur gam lam rualdun. Yur mam non gam lhop nhal kri mam non, bel yan liblagod. Rualdun yetar, tam ben asun bri busiti. Wari non mhengun roriyed, wari non mhengun roriyed mres, wari ro burbur, owok, nwari, nwakor, nmarkar, yore pgamrode a lun watur Yesu. Nadnad goluban yed, tör hantu. Yesu be golrudad lad, nagon bribte, manorun lomgon, wasien mgun Nikotimas. Lporte, mialkun Yesu, mönö möwar. Yesu borkun ne sarute, hüsmni meksep. Yesu borkun be, wet adngun te mnos mogolro, lotari lasun hen yetar, nadngun mam abik tör hantu. Ridior gabik ayo hepyur, tamlam lasun dnar godior. Labing mono, hentari lasun hen yetar, abi yur ta tör hantu. Warpe, yur ta tör bül. Marung ta be ta tör, markun irar gen den mür. Hantur bül, harkun tam tör, dem hen yetar. Med mono be tam tör hantur bül. Nadnad moluban lun, dem horhor mlam. Marung na ge Yesum kersa liblagod, ni barsal kun okan. Porbe, gisierin ba dem horhor glam kungur. Bing por kolte bing set, pleblun wono Yesu kersa liblagod, nokan gam rubo radiak plabhon. Abe aksep, gam rok nodngaste, dobin horti melhü. Gam gud dobin ret melegen, lebdun noken Yesu. Dem horhor mlam, seop ni lungur. Med maral no be Yesu mbarsak blukungur. Nadngun gaborge, gam rur Jerusalem ladme mor. Noken Yesu, gam kep nuesi men sarun nwanohe adngun pel. Ke gam godik bo, ne sarun menohe hengur taliti. Noken Yesu, gabor hob net bok bok, yetan mres. Nadngun men dadel, gam yedngerun Yesu, nadme mor. Dem horhor, molrol yadngun maminon, gam lhob nabngun Yesu. Dem horhor, molhob, adngun maminon, gam lhob Yesu. Dem horhor, marin yurn wesi, hen ta workein Yesu. Gam hen dwarhobni kun adngun pel. Nadnad mgol ruban lin ra, yal yal in ret. Marung mhen adngunte mab yedngen Yesu, markun adngunte melyelyal bing töb. Daborge abik suk nhal, daborge abik rere. Hür nret mri mhen ksngel halan. Tabe ta yedngen watur Yesu, mhedrik gudna tun halan. Ni abik yabrer win hal mhed. Yesu bor, yön ret mhen lob. Wit adngunte mhob yön, abik yabelyal bing töb. Ni mharip dem horhor, men gahagag, adngun momnun, o yedngeyni. Nadnadm gol ruban ray ru, nadngun grabti. Yur taliti hop Yesu, tamlam nadngun grabt. Nos rokeyn wanen yetar. Ni mrok bir wesin, yetar mrom grup et hedhon. Kırkın el he grabti. Ni mab nos röstitti, men grös yetar gruk mhed. Big yedngeyn Yesu, ni abig abhok, tadngun pel, mre wakör hen adngun pel. Ni abig abhok, adngun pel, mre wakör hen adngun pel. Abig gi abig sul, gi abig gara, gi amemön rös, mre yetar pel. Dem horhor kırkın wesi, men korip abig ngohed. Men grös net natual pökün. Nadnadm gol ruban raytöl, nadngun oliti. Nadngun oliti big hobo bogün Yesu, nadngun mama big nosin wakör hon, wakör hon hingini. Wan nhal monon wanen yetar melorun yerdöl. Nwari gen wakör hon, yoru te porpor yoru, em kersan el hengoru. Yoru te murun wan ringoru, gam hingi yetar ge te mnos yetar. Adngun o hingi yetar, gam emöge gam yum de agin abung bobokti. Nadnadm gol ruban rayped, nig nosin atülyalhem. Yesu merupin adngun hon, ga nosin adngun rip, nosin bo wurun yo ga bishedin yur. Yesu mres bislat gorti, adngun ti melhob nhal. Wurun yo gar ga milpni, ga pütür nani melrer leri hal. Adngun o hepelti, melam gudwa melrer leri hal. Adngun mam, mros kilepni, ti hop dodnyon mon mas. Adngun mam, mros kilepni, ti hop dodnyon mon mas. Kersanil bo raherür hon, keryani lumti, men ga trihobni. Ni bel, adngun mam, lum trihobni, men ktip nadme manam, ni mrok biyelün. Yesu mnos biyür, te par wurun yo, gam nosin e par herdel, gen adngun men lo hep pel, gen men lo rür pel. Nadnadm gol döl, Yesu mhon wesi. Adngun olle, ga hül hop, nrös hengür, gen yetar sön hengür. Gia memöin bo galbür, ga hobol Yesu. Nadngun hen Yesu, abi gia memöin de mohed. Yur abi te apskol yur, mre tatür sul kingür. Watür Yesu, mhon wesi, mled galbür. O yedngen Yesu, aki kuririp natumnu mel bahaprin yur, gen wesi hen galbür. Yesu mhon wesi, men grogor pür, Yesu mhon wesi men grogor pür, men de mohed mamür, weta mü hen Yesu. Nadnadm gol döl ben tütkün, di kubrip de mohed. Nadmete, nadngınte, de mohed ga burge gam rulün. Nuwe ge, nuwe herür, bab nadngadm hen tuwahayün, de mohed rul tarilün ga besi wesi. Yesu bar wesi gün, ben de mohed ga tatör li adngın mam. De mohed mamür ga mron wanen Yesu gam tatör. Nadngın mam, mriyap, meyan borki adngın hon, ni atenon Yesu mrösgün. Yesu di kubrip, de mohed li adngın burge. Galbür gen de mohed, ga burkeyin Yesu. Ni nadngın olletin de mohed gam lus wesini, ir gedrek we im hen yetar. Galbür, nwesi mrem hen ktari lelehem. Inek hölödr de mohed mamür, nek mü hen watür Yesu. Henek dük prkin de mohed mamür. Mü hen o yednge pelmür galam ga pari. Venek loken Yesu, nwesi han, nek dek rogor pi galbür abi gabus ngas pi. Nadnadm gol döl ban ruh netri. Galbür da burge, gor adngön men wisngos, adngön hen yetar. Mnos be, gor adngön, men gab hop Yesu. Galbür, mkul nhal, men gor yur, wardın yetar. Mharkön et mamünon, nroriyed, nrür, ngenyas, sümru wesi, nabün heda men grogür. Men gros yur men tayedngeyin, men et mamünon ge nabün imam, men gros yur tarog biyer. Galbür ni nadngön süngti. Ni mnos be gros pür men ta ror kulbürün yetar. Mihăn yetar, mihăn ige parpi, mihăn ege we ehăn. Nige yedngen, watür Yesu, ege ine hobol ni. Nadnad moldel bandel, we tabis ne thed. Nia glam, we to yedngen ite mrăsp e thed. Yesu mrăsp ne slat ormam. Watür sati, mlădr lomhen dnan. Mian loheti, yeter wesi lohe hon. Ni mrăsp not burge wesi mab not tur. Bis ngas ngas rip roriedhen dnan. Be gol ror, net wesi mlam lohe mor. Genet nar albo mris. Han poried mri, ni alam el brak. Godrek be ni bis pite, mab bobok laren dnan, go yetar. Ni bigeriab, talper lomhen dnan. Ni mrok mhedin nia ni mrăsp mab not tur. Dnan mel nos torini. Ne tuble, ni mrăsp not mab bobok. Dnan hau talperpni, remrem bobok, remrom gorpni, nia ni bisp. Tabi ta rösp e thed, weta war törpne thed har, o weta bisp e thed, ta mlöd pür, hü ni etar rom gorpür. Har kün adngun mam, rom gorp waldin. Nadnad goldol bani yed, ne sfod. Nia nadngun ni etar, garös wi gam sfod. Abi yur gam mömö, ga yedngerin ni etar. Yur gam mömö ni etar, ga yedngerin ni etar, garös niag na tul kingur. Ga morol wi etar mnos. Etar mgodri garös adngun o sfod, ga bier bil. Etar mnos yur, mirir niati, mlam lkur. Yesu mel ro por yur, mhen ker kur netmat, be por yur, veta sfod. Mab na tur, mhen yur te an kiwa, adngun mamin non, nwari gan wakor, gam ros sebu. Nadnad mol dol ban lun, nad mened. Nab ngur dol yo, tam dun adngun, gabe ganed. Te pad meiti, yur taned. Pe nia nanu glam, u yur tamned. Wanen etar unu tem klip sul repep, ni bor pe. Na yednge, nadngun o yedngerin ni te begned, den mönal kersali blagod. Kol ropar watir Yesu. Nadun hen oned, yab ro med wisi. Yur te abskol ned, etar mnos wisi pin yur, merom gorp et het har. Hun ro med momnu, ne bron mris. Adngun o yab ednge, yur mab kep war sa momnu, hen el he momnu, mab hergip. War bok bok bor pe, nadngun mamruk ayan lo he momnu, ne ro med, mol ro ne sngon mris. In geye, winem ni. Nadnad, goldol ban lunra, ni ren Yesu Kristo. Ni rar, hantal ipte, ni umnen hon. Ni um hen emdar, mhen ne trutru. Ne bror, mhen tamrok not. Ne sngor, mhen tasaru, mhen gen. Ne raki rar rip, gam yum diak. We te virar, we mesvod, mre bus ptite, ni rar mel pakun, tabi grum hed. Etar bri bor pe, nadngun o yedngen, yur ni renger tetkun, tbelin lo mugun. Nwatur Yesu Kristo, ni nor watur, ni rar mor. Etar bri mkor ki adngun o yedngen, mhen ga war hop nwar bok bok, ga hert, ga harinat, kun watur, ga muru, usbo bohun adngun, we ga mlam lom, mhen ga parin adngun pel. We o yedngen te mabrosim han, lo mogon mel pokun, muruk med. O yedngen, ga yum dia ga hingi etar, ga par adngun pel. Nadnad, goldol ban rairu, rudiak men gosgos. O yedngen, natur, men galam diak, men gosgos etar. Gabe ga rudiak, ga murun wanin etar, ga memön etar, ga megosgos ini not. Ga kun hare wo bu, men ga hare ni etar. Yesu bor kun adngun hon, mhen gal röm ned hon. Ta borget, mgud adngun o yedngen, gam rudiak, gam sum, ge gam gen. Ga kubo ne hare wo, mhen ne par ni mhen etar. Yesu bor kun adngun hon, mhen gal röm hob ned hon. Ta borget, mgud o yedngen, gam gen diak, e gam sum diak. Dimon a gam lgen, mhen yur gal röm ni ren Yesu. Tad me am ni bigned, lgen ni lagde. Gabe ga sum, gabe gal rudiak, gam röm heri, nen mgerb, men grom gror, ne te dengur. Bo bok yur ta rok diak demed, röm heri, ned hen Yesu. Ya yan tit, nad me me den iglam rbül. Nadnad, goldel ben rai tel, Yesu glam rbül. Nadmeti, Yesu gtal perbül, le blagod. Godmano we ni barsak lkin adngun hon. Ni glam tadmeti nadngun ma bedrik. O yednge ga ria, ga yan ga peini. Urinio lheba, ga yan por urinio oned. Yurip ga pepin Yesu do tul goradi. Galro por torinani tul le blagod. Urinio ya bedngein. Yur galro yetar wiswisi in yur. Yur galro yetar wiswisi in yur. In ma bedrik, hi adme Yesu glam. Yur rakhraktor bentel rosini. Inem rakhrak menek pein, watur Yesu wem lamini el. Nadnad, goldel ben rai ped, ngeni van. Ngenida, ga van bogbog wesi. Tabe tahob, Yesu, demen yetar, melyum, letari lur. An yur tamdik, hari nwan ngeni bogbog. War bogbog, war pe nwan rem hor hor, men yetar, ni nas, rem rem bogbog, netmat, rem rem pre, tam nasin adngun, tam yuk nabing bogbog, tam rem arsu, yurt ma blkar sagli. Yesu bi, yen batgeni, gin rakan. Unem ro parien, yen al ro pari, nwan geni borge wesi. Rak geni wonio gam, gop, ma vdik nwan, todit priur, tul hopur. Yesu mnas adngun hon, men ga wan, nwan geni borge. Wanor mharirin hinge yetar, men mepar nadngun pel. Nadnad walied, warter kun adngun pel. Yesu warkun adngun hon bi, hayan ga war hobnil kun adngun pel. Adngun mano yedngen Yesu, Yesu kerkin eted hon. Nwesi momnio nebran mris. Wei nadngun o yedngete, nukpon adngun pel men ga hedirik, saru bogbog mam. Demen yetar, kapari mhen hedirik, nukwar hob, saru bogbog mam nuki adngun pel. Labing monor, adngun borge galam, ga hedirik, ne saru hen yetar, ga ina rogo herdel, Yesu Kristo. Stay one night, you promise, said by you never leaving me. Sabe feeling you inside of me. Trust for me, mi puto, long you, oh God. Help on me, depend on you. Say one night you promise, but you never leaving me. Sabe feeling you inside of me. Through the night, by me walk about long life, long you. But you love fight, by me no sabe fright. From you giving me life, oh God. Yes, you giving me life. Oh, true, Lord, night, Lord, night, by me walk about long life, long. Oh, true, Lord,